Bapak absen wa'u ke. Hamas Mangidong. Hadir, Pak Guru ganteng. Klose WC. Hadir, Pak. Au da mai sekola ke la Tono ke? Kombi wa'ur lao nggawi, Pak e. Nai si ndai ujian akhir semester, ain nefa wa'a kartu UAS. Ngoa la Tono kau mai sekola nais re. Tono, lao sekola nggomi nais re, ndai uji. Nahu tip colak sekola e. Kone nahu watipu, nahu ke wa'ur colaku. Nahu ma cetakna, tinggal edit di fotokopi tau kai ngaran nggom doho. Bune si, caru ide re? Oke gas, oke gas. Be kartu ujian menamu? Ake, Pak Guru. La Klose mpoa pa ma asli kartu ujian ke? Bune bade kaim, Pak Guru? Kan tukang fotokopi ka lenga nahu, mai telpon nahu wara ana sekola ma print kartu ujian palsu. De bune mada doho ke, loa lu'ur bune? Sesuai aturan ni wati loa. Andom da badek ba ita Pae, dou ma tua mada doho ka petani, wara piti mada doho re tergantung cuaca Pae. Kone weli kai bongi ke susah. Ma ne'e alasan made rau ti loa, aturan nuntu re. Ai ja kasama Pae kota na'e labo kota to'i. Kota na'e rata-rata dou ma tuana karawi kantor, wara gaji bulanana. Sedangkan mada doho ke petani, tergantung cuaca wali. Pila kali ku ngoa, ndede ncau si nggom doho re, ti ngaha gaji nami ni. Ore japu ma cola daripada ma da cola re Pae. Tana'o jaku iu weki Pae, mungkin ama ita re PNS. Caru sekolah ita ti ntaumu beban. Mada doho ke beban hidup, beban pikiran, beban sekolah. Ti si suncu pongga dou ma tua mada doho di tolo, tiwara di ngaha. Di cola kai sekolah rau tiwarana. Pokoknya ti loa. Kombi ka aku sekolah ke ni de da manta ade kue. Ain tana'o pakaro nggom doho re, peso-peso wekim. Ede rajin ana sekolah ake dambe. Rajin tabe si Usta, labo mada doho ti kau ba guru lu'u uji. Au ma ndadi? Karena wati cola sekolah, ne'e ka'a ba mada sekolah kandena re. Ti loamu pakaro kai ba nggom doho urusan ede ni. De mada doho ke ne'e loa, au ku kantana? Hamae, aina nuntum di sekolah ma ntau aturan, kone aka umam ka wara aturanna. Ti si ne'emu mori labo aturan de, mori lalo sarambe'e re. Wara sadalam eli re Ustae. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Hargain dong. Lain saber ne'e nggom doho. Na kanta si lu'u uji re, kan wara remedial pede re di batu. Piti walik Ustad e remedial ka, ando loa remedial kai rawa. Resiko ede re, karena ndai ma butuh. Bune nggahi dou Jawa ka ojo koyo ngene. Sabar mpa ari dohoe, ndai dou miskin ke sabar mpa ade ngupa kai ilmu re, wara mpa lao ndain pede re. Kone dou ma mpanga ka wara ncaina, au walipu ndai ma nia ma taho ngupa ilmu ake.